Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö. Mangandrö ita. He Tua Yesu, tologa ba wamazaewe taroma li Lowalangi andre. Tuturu lala khöma Eheha Ni'amoni'ö, ya sindruhu wa soroi khöu wehedema andre. Öfahowu'ö göi mbanua Keriso samondrongo YouTube YKB Bahasa Nias andre, ya si tedou ira ba wamati, ba töra-töra wamalua fa'omasi ba niha bö'ö. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu, taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho gangerenuada ma'ökhö, ya'ia da'ö, fa'omuso dödö andrö falukha gurakha wa'auri. Si tobali danedane ya'ia da'ö Gamaedola faza 15 ngawua si 13 irugi si 17. Ba tuhonia ya'ia da'ö imane, "Na omuso dödö ba ohauhau göi mbawa, ba na so wa'abu dödö ba aragu-ragu göi ia." Amaedola 15 ngawua si 13. So samösa inada satua salaŵa ndröfi, niha si to'ölö, ero ma'ökhö, ba ohauhau sibai dödönia ba wamaigi, heŵa'ae na dali wa'aso lakhömi gulidanö ba lö khönia. I'agö ba nose-nose. Önia bongi ma'ökhö, no si to'ölönia niha sato. Heŵa'ae si manö, ba ya'ia lö mamalömalö ohauhau dödö ba wangandrö saohagölö khö Nama. Ba zi tambai da'ö, ba zi falazi omo khönia, so niha sebua okhöta, ba asese abu dödö. No abua mbawania, ero'ero na so kökökökö manö ia. Ba da'e oroma khöda, wa sindruhu wa'omuso dödö andrö tenga börö wa'aso ba wa'oya okhöta, no moroi ba dödö. Ba zura Gamaedola faza 15 ngawua si 13, ifasao khöda sambua dumaduma sindruhu sanandrösa ba gisö'isö nösi dödöda zamösana ita. Na omuso dödöda, ba oroma ia ba zikhala mbawada, ba so khöda wamalua taroma li Lowalangi ba wa'aurida sero ma'ökhö. Ba na lö sökhi dödöda, oroma mbawada ba sikhalada göi, lö fa'asökhi ia. Alio sibai awuwu dödöda. Ba ngawua si 17 imane Salomo, "Sökhi zi samba figa höwa, na fao wa'omasi, moroi ba göröbao satabö, na fao watiusa." Ifangelama dödöda, wa fariawösa satulö ba zi sökhi töra ebua mbosinia moroi ba lakhömi safönu fatiusa tödö. Asese sibai te'u'u ita ba wolohi okhöta sebua, lala wohalöŵö si sökhi ba he fa'asalaŵa, irege ogolifu ita wa'omuso dödö sindruhu-ndruhu andrö moroi ba dödö zangomasi'ö ba so nahia fa'ohauhau dödö andrö. Tebai ni'öli ia, he gofu hewisa wa'ebua lakhömi gulidanö andrö. Sura andre, ifarou dödöda ba wangelama ba wolohi fa'omuso dödö moroi ba ngawalö hadia ia heŵa'ae na no ide'ide ia. Ba tarorogö fariawösa si sökhi andrö. Fa'omuso dödö si fao fangohasi gölö ba ta'okhögö wa'ohauhau dödö ba wa'aurida, ba lö adöbi dödöda ba wolohi lakhömi gulidanö solohe ita ba watiusa tödö. Ha irugi da'ö daroma li Lowalangi ba tafuli talau mangandrö. Mangandrö ita. He So'aya, saohagölöu daroma li Lowalangi andre, sindruhu wa isösö dödöma ia, ena'ö tobali ndra'aga niha solohi lakhömi Lowalangi, ba ma'erogö ngawalö lakhömi gulidanö andre. Tologa ba wamalua ya'ia, fahowu'ö mbanua-Nia Keriso samondrongo basöbasö dödö channel YouTube YKB Bahasa Nias andre, ena'ö si tohude ira ba wamati ba wamalua fa'omasi Lowalangi. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita, like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no ölau zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.